जिनको मैं बुलाने जा रहा हूँ, ज्ञानेश्वर जी हैं। डोगरी साहित्य में इनका बहुत ऊँचा स्थान है, साहित्य अकादमी से पुरस्कृत हैं और 13 किताबें इनकी छपी हैं अब तक। ये कवि हैं, ये बच्चों के लिए लिखते हैं खास तौर से। आजकल बहुत कम लोग बच्चों के लिए लिखते हैं। बच्चों के लिए अच्छा साहित्य इन्होंने रचा है। और इसके अलावा इनकी खासियत ये है कि ये गीत लिखते हैं, गीत इनके बड़े मधुर होते हैं और उसमें सूफियाना रंगत होती है, बहुत सूफियाना रंगत होती है। और जो लोग नास्तिक हैं, वो भी जब इनके गीत सुनते हैं तो उनके मन में भी कोई एक आस्था सी जाग उठती है। वो ऐसे इतने सुंदर ढंग से ये अपने गीत आपको सुनाते हैं। आज मैं नहीं जानता ये क्या पढ़ने वाले हैं, क्या सुनाने वाले हैं, लेकिन मैं इनको दरख्वास्त करता हूँ कि आएं ये और अपनी जो भी इनके मन में कविता है, गीत है, जो सुनाना चाहें, सुनाएं। स्वागत है ज्ञानेश्वर जी। और ज्ञानेश्वर जी, जी पद्मा महाराज। पद्मा सचदेव जी के छोटे भाई हैं। ओहो। तो ये बात मैंने इसीलिए आखिर में कही कि पहले ये ना मैं कह दूं कि ये उनके भाई हैं, क्योंकि ये अपने आप में बहुत अच्छे साहित्यकार हैं, बहुत बढ़िया साहित्यकार हैं और बड़े अच्छे कवि हैं। स्वागत है ज्ञानेश्वर जी। ज्ञानेश्वर जी। सारे बंधुओं को मेरा नमस्ते। मी यकीन ऐ के जो डोगरी दा सफर हून तोड़ी चलेआ ऐ, तुस समझी गे होगे ओ डोगरी भाशा दी मिठास, ओह्दा सुआतम। में उस्सै गीत करा शुरू करना। निग्गै दिलै कन्नै मिलना सब गी, निग्गै दिलै कन्नै मिलना सब गी, हांबी गलै कन्नै लाना। नदिया नाव संजोगी न मेले, कुʼन्नै कुत्थै चली जाना। निग्गै दिलै कन्नै मिलना सब गी, हांबी गलै कन्नै लाना। नदिया नाव संजोगी न मेले, कुʼन्नै कुत्थै चली जाना। मित्तरें साथें मेले शोभदे, दब्बियै मन परचाना। कल्लिया जिंदू गी मंदा बछोड़े दा, डंगदा की जली जाना। क्या बात है। नदिया, हां, नदिया नाव संजोगी न मेले, बहुत अच्छा। कुʼन्नै कुत्थै चली। शुक्रिया जी। बहुत अच्छा। तुंबना कत्तना गेड़ना रेड़ना लाना सारै जग पाना। तुंबना कत्तना गेड़ना रेड़ना लाना सारै जग पाना। खंड खड़ौने दा इन्ना ही जीवना, बिंद सिज्जै घली जाना। वाह वाह वाह। नदिया, वाह, वाह। नाव संजोगी न खंड मेले, खड़ौने दा इन्ना गै जीवन ऐ। इन्ना गै जीवना, बिंद सिज्जै घली जाना। क्या बात है। नदिया नाव संजोगी न मेले, कुʼन्नै कुत्थै चली जाना। वाह! बूंद बूंद होई कन दे बदलू, सागरै बिच रली जाना। वाह। बूंद बूंद होई कन दे बदलू, सागरै बिच रली जाना। रूप सरूप मखीर न मिठड़े, भौरै चट्टी सली जाना। वाह। नदिया नाव आहा। संजोगी न, रूप सरूप मखीर न मिठड़े, भौरै चट्टी सली जाना। निग्गै दिलै कन्नै मिलना सब गी, हांबी गलै कन्नै लाना। नदिया नाव संजोगी न मेले, कुʼन्नै कुत्थै चली जाना। क्या बात है ज्ञानेश्वर जी। शुक्रिया जी। मेरी दूई कविता ऐ, फ्री वर्स कविता ऐ, छंद मुक्त। स्वागत। भविक्खी बरासत। धरती बेड़ै रड़ी गेइयां न सुद्धियां सरिये दियां कलमां। धरती बेड़ै रड़ी गेइयां न सुद्धियां सरिये दियां कलमां। खूब रास आया इʼनेंगी सीमेंट, लेतर, कैंकर दा हैल। वाह। ते पौंगरी आए न केईं-केईं मंजले डायनासोरी मैह्ल। एह् चब्बी गे न आसै-पासै दी लैह्-लैह् करदी सैलतन। ते इʼनें रंभी दित्ता जे भविक्खी नस्लें दा दमघोटू साहें दा सरिस्ता। मेरी धरा दे वंश वारसो, चपासम च तत्तड़ी लूहें दे बगदे लावे गी सधेरने ते खुʼल्ली दी ओजोन परत गी नबेड़ने दी साढ़ी मोतियाबिंद नजर देई गई ऐ तुसेंगी मसलें दर मसलें दी भविक्खी बरासत। छंदा जे तुंदा, बहुत अच्छे। इस बरासत गी अपनी अगली पीढ़ी गी सौंपने दा मोह् निं पालेओ। धरती दा रूप गुहाड़ेओ, सुआरेओ ते दूर-दूर तक इसदे पचवाड़ सैलतन बठालेओ, ते दूर, वाह, दूर तक इसदे पचवाड़ सैलतन बठालेओ। क्या बात है, क्या बात है ज्ञानेश्वर जी। शुक्रिया जी। इक नमीं कविता, नमां जुग ओह्दा शीर्षक ऐ। नरोए फनूके हवाए चली पे, नरोए फनूके हवाए चली पे, चली पे। ते जल चांदी आसें जो चानन बगै दा, धारें फिरी प्रीत चर्चे सनोचे, सुरें कुंजू चैंचल कोई गाना लगै दा। तरदा मुड़ी लब्भा चन्न नीले गासै, न्हेरें गलै तारें झलमल ऐ पाई, त्रेलू दे कन फुल्लें गोदी च सुत्ते, फिरी चढ़दी भ्यागा ने दित्ते जगाई। एह् मटमैली मित्ती च खब्बल बिलै दी, ते छैलो चलै दी ऐ बल खंदी गब्बै। चबक्खै खिड़े दा ऐ ब्हारें दा मौसम, ते कशबोइयां गोझै चलन पाई सब्भै। आपूं च फ्ही कास मिलने दी पेई, फ्ही रिश्ते मुड़ी भाईचारें दे जागे। कुदरत ने ऐसी जगाई एह् दुनिया, जे सारे कदूरत दे बंधन त्यागे। धारें मदानै फिरी झात पाई, शिखर पर्वतें दे कला दे कलाकल। नदियें फ्ही आया ऐ जोबन नराला, ते सुक्के दे कंढे फ्ही न्हौंदे छलाछल, ते फ्ही सुक्के दे कंढे फ्ही न्हौंदे छलाछल। उतां नाड़ुएं धार दुद्धै बगाई, ते पींदियां नारां उट्ठै छंबा लाई। जोबन एह् बेबस डुआठन लवंगै, एह् रुत डाढियां दे ऐ प्रीतां जगाई। रुक्खें दे डालें पर नचदे न पत्तर, ते कोयलै रेहा कन्नै कूकू ऐ लाई। ब्हारें दा फ्ही आया दूरा संदेसा, धरती ने मांग अपनी फुल्लें सजाई। मस्ती भरोचै चलै पौन सारै, जाड़ें चपासै भली रौंस छाई। पैंछी डुआरां भरन खुʼल्ले गासै, बच्छू टुआकै दा घंगरेल पाई। बडले ने पाई जदूं झांत अपनी, धरती पर रिश्में दी झालर बछाई। नमीं ऊर्जा अंगें-अंगें भरोची, उमंगें भरी धरतरी खिड़खिड़ाई। मेरे हालियै ने फिरी जोग जोड़ी, रंबा चलाया फ्ही खुंबै दी कुक्खै। लैह्-लैह् करी लैह्के खेतर चपासै, आसा दा साह् परती आया मनुक्खै। सुत्ता हा मानस नमें प्राण कुरजे, जकड़ोई सोचें डुआरां न भरियां। मन खेतरै च राही आस सुच्ची, पुंगरी पेइयां कोमलां सोचें हरियां। काल कराल महाकाल ने ऐ माह्नू गी हर जुग पछाड़ी डगाया। कुदरत ने गुदली चा गिल्लू ठुआले, फिरी हौसला अपने बैंसै च पाया। जुगांतर एह् इतिहास परतें गी खोʼल्ली, आपा दुराई नमीं पथ सुझांदा। जुगतें दलीलें फ्ही भुल्लें गी त्यागी, कुदरत दे अग्गें माह्नू सिर झुकांदा। धर्में जमातें दा हून भेत संभा, जागो हां जागो नमां जुग ऐ आया। हदबंदियां टप्पी हांबां पसारी, धरा पुत्तरें इक नमां जग बसाया। धरा पुत्तरें इक नमां जग बसाया, धरा पुत्तरें इक नमां जग बसाया। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। इक होर गीत ऐ, चूंकि में टाइम बिल्कुल फिट कीते दा अपना। स्वागत है। हर पासै मेरा यार कुड़े, केह् दस्सां केह्ड़े थाह्र कुड़े। वाह। में आपूं आप लखोई दी, कमली जन फिरां बतोई दी, होई गेई खज्जल खुआर कुड़े। केह् दस्सां केह्ड़े थाह्र कुड़े, हर पासै मेरा यार कुड़े। करदा अपनी मनमर्जी ऐ, ओह् डाढा अत अलगर्जी ऐ, कीता मी कचा लचार कुड़े। केह् दस्सां केह्ड़े थाह्र कुड़े, हर पासै मेरा यार कुड़े। तूं करनी की ऐ शक अड़ी, मिलना मी उसने पक्क बड़ी, ऐमें निं मीह्ने मार कुड़े, हर पासै मेरा यार कुड़े। केह् दस्सां केह्ड़े थाह्र कुड़े। वाह। मेरा अंतिम गीत ऐ जी, अगर मेरा समें होई जावे ते दस्सी ओड़ो। बुक्कें भरियां चाननियां में, न्हेरें दे मूंह् मलियां। बुक्कें भरियां चाननियां में, न्हेरें दे मूंह् मलियां। खिड़ू-खिड़ू अंगन होई आया, चानन होइयां गलियां। घड़ी पलें च केह् फुरेआ जे अंदर मैल धनोची, सारे आलम दी चुप्पी बिच धुन कोई अजब सनोची। निर्मल-निर्मल सोचां हुन तां मनै मठोइयां पलियां। बुक्कें भरियां चाननियां में, न्हेरें दे मूंह् मलियां। खिड़ू-खिड़ू अंगन होई आया, चानन होइयां गलियां। जो बी मिलेआ गलै नै लाया, उज्जल होइयां नीतां। नजरें अंदर समता उपजै, रोम-रोम बिच प्रीतां। खैर लुकाई दी मंगां में, अड्डी-अड्डी तलियां। खिड़ू-खिड़ू अंगन होई आया, चानन होइयां गलियां। अंतिम छंद ऐ। में-तूं दा सब भेद गेआ, हुन सैंसा मुक्की सारी। वाह। में-तूं दा सब भेद गेआ, हुन सैंसा मुक्की सारी। बीऽ राहे दा अंगूरी आया, खिड़खिड़ हस्सी क्यारी। बीऽ राहे दा अंगूरी आया, खिड़खिड़ हस्सी क्यारी। सैली-सैली डोडी होई, दुद्धै न्हातियां कलियां। बुक्कें भरियां चाननियां में, न्हेरें दे मूंह् मलियां। खिड़ू-खिड़ू अंगन होई आया, चानन होइयां गलियां, चानन होइयां गलियां। बहुत-बहुत धन्यवाद। वाह, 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 वाह। वाह, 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 ज्ञानेश्वर जी, बहुत अच्छा लगा। बहुत अच्छा ज्ञान। बहुत ही सुंदर, बहुत ही सुंदर। Thank you so much, sir. Thank you so much, sir, for that beautiful piece of verse and another gem from Duggar land, from my homeland of Jammu.